Abutana fi samawat. Ana ja lela fi mal deni ze ma kan Musa mashi fi jebel fok ashan bi sali. Nina tabanin. Wa ana zat bi nafsa bitai taban. Mishkila al kan fi samawat hinak, anina kan ma fok. Yesua zatu ya hu kan ja asa, hu nazal fi dunia hini. Wa awal jana bitak amul rebellion maak fi samawat hinak, hu shetan, al kan bi arfa nur bitak. Ita jada hu lena hini tehet. Wu ita rasul aku to Yesua al Masih, kali ja shilu min wata hini. Yesua ja fut. Sibu zol de lena sama nina hini. Yala mishkila bitana sunu? Wa nina tabanin. Wa kulu zaman nina tabanin. Lu asa gad zede ma gad zede, nina ba gad kef? Lu kan ita ba asma salawat bitana Junubin, ya akhi ana zol de kan bukun indi arabia bi fut mo. Kan bukun indi tayara zat. Ku ana bi dor zat bi helicopter bita ze ma kawajat zat, asa bi dor ma ajat fani hadi hinak. Wu nas de yom dak ya katulu Yesua. Ita bi wodi ajat kulu umon, indum tayarat, umon gad num fi amarat, amarat bikun milion fok, wa nina lesa bi num fi wata, bi num fi matar kulu zaman. Wu kalam zede ma banfa. Ita bi amul corruption ma nina kef? Nina ma yal bitak? Lu biga nina ma yal bitak, kalas ita bi sibu ana le rubna tani. Wu ana takiyan fi yom bita lela. Lu ita bi asma ana, wu ita ma bi asma ana, ana ma fadi zatu. Agar na mut.